Madrius Channel kini hadir untuk tan-taretan semuanya. Mohon dukungannya dengan cara subscribe, like, comment, and share. Aro bârâmma, Men, ro? Ngoca' apèlè apa bârâmma, Sin, Ma'? Ta' ètemmo karo'na, Sin, Ma'. Bâjâ tèyaghi tadâ' dânna', èyantos molè pan tello arè, Nor. Ngoca' apèlè, ro, cèdhân. Kèng nappa, Nen, kok sè, nappa, Nen, bâri', iyâ. Nelpon kok ngoca' binèna sakè', Jan. Kèto'ot. Orèng ghi' ta' apèlè-apèlè bun kanan la, sakè' to'ot jiyâ, pas dhâddhi kalèbun polè, ta' rèng panan empon, Pak. Stroke bân nyabâ nyakar, Pak. Ella, cè' ma' jârèya. Nyèsèr. Aro ghi' koca' rè' ètegghu' bâ'ân. Engko' negghu' kalèbun, yâ. Molaè dâri Sumenep, ro, sampè' ka Pasean, rè. Engko' kabbhi negghu' kalèbun. Alhamdulillah. Nah. Dhâddhi kabbhi. Sè kala. Sè kala bânnè engko' sè negghu' berarti. Pokok sè mennang-mennang, engko' negghu', ra. Pas bâdâ atombu amèn jârèya ghi' busiyongan nga' rowa la. Akal pokal ngoca' dhâddhi apèlè kalèbun. Nah, ta', ya? Ta' nyaman mon kaèdhing amèn. Coba WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Buru ngechat kok ta' maso' jâ. Telepon bhâi yâ, Mak Kas yâ. Can bâ'na, Sin. Pokok jâ entar, Sin. Abit mon èentar, Sin. Loh. Bârâmma, Ka'? Abbâ. Bâ'ân la èyantos pan tello arè'na bân Mairi. Bân apèlèyan jâ. Ah, ètos jâ entos, Ma', Cu'. Nunggu aja, aja. Loh. Arèya engko', Men, Mae, Men. Iyâ. Bân mon cè' tolos, apèlè dâ' enna', Cong. Mon terro dhâddhiyâ, bân, mon terro dhâddhi kalèbun, mon terro ngakan pèssèna ca'to, bân, dâ' enna'. Mon terro dhâddhi bânnya', tèdung. Mon ta' terro ngakan pèssèna ca'to, iyâ jâ dâ' enna'. Mon terro ta' dhâddhiyâ, mon terro dhâddhiyâ wong-bông tandu', bân, saterrossa, iyâ neng-neng rowa mana jâ' entar ka engko' jâ. Iyâ, bân mon entar dâ' enna', dâ' enna'. Ghibâ pèssèna. Cè' pèra' iyâ, iyâ, Men. Engko' ampo matè orèng pas mon lopot caca, Men. Engko' orèng, Allah, cè' dâ' iyâ, cè' dâ' iyâ. Orèng bârâ' la panè tangkèl dâina engko' mon lopot caca sakalèyan. Iyâ, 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 èyantosa. Bân cè' dhekkas ongghâ, bân. Cermet engko'. Ko' mon kalèbun no-mano jârèya ghi' ta' dhâddhi kanan la teng-menteng lo cermet ko'. Iyâ engko' amèn lo jârèya. Ajo, nga' na'-kana' kènè' lo, Cu'. Alat sursot lo, Cu'. Pacajâna. Tampèlè nangès, Ki. Assalamualaikum. Iyâ. Waalaikumsalam. Apa, dah? Anu, apa, nah? Arèya sè can neppan ènto. Arèya pèssè untuk, ya, cè' bârâmma sè nyaman, ndak, ya? Untuk engko' sè mennang, ndak, ya? Arèya bârâmpa, dah? Jârèya samiliar. Sa-M. Sa-M. Rancanana bâ'ân pèssè sa-M rè mennang bârâmma carana? Menurut Bâ? Kan cara kan bâdâ è bâ'ân jârèya. Jâ' bârâmma carana, ya, tu'um ra jâ' bârâmma. Enjâ', mè' andi' anu laèn, ghi' kan bisa tukar pendapat. Mon can bâ'ân bârâmma, Sin? Mon can ko' ya usaha jârèya sella, ya. Sella dukon. Mon dukon ta' bisa jâ', Sin. Mon dukon ta' bisa jâ'. Mon rè-sarèna dukon, kan. Dukon rè bâdâ ca'-oca'an budhuna lakon. Nah, ta' terros, maso', mon can bâ'ân bârâmma, Bos? Mon ka bâjing kangko' rè ta' maso', ya. Ta' maso', ya. Dâri mè' sè nyaman, anu, wara. Sè engko' sakèra mennang, ko' jâ' patodus, pokok. Dâddhi engko' kan la modal samiliar jârèya. Kan bâ'ân kan negghu' kalèbun dimman sebbhân. Molaè dâri Sumenep sampè' ka Pasean ko' kabbhi negghu', Men. Mon soal kalèbun, ya alhamdulillah. Oh, mennang kabbhi, ra, ya? Jebbol, leddhu' kabbhi. Ya, ngangghuy cara jârèya bârâmma engko' sè ta' malo, intina pokon dâ' rèya. Bârâmma rè, Bos? Bâ'ân polana pèssè nangghung, sa-M. Sa-M rè ta' saapa, ra'yatta bâ'ân bânnya'. Ra'yatta bâ'ân rè 7.000 orèng, 7.000 ra'yat. Mon sè Campor Tengnga rè cè' bânnya'. Palaènan. Na' rowa. Dâddhi mon pèra' pèssè 1,5 juta rè kan èkabelli popon anan samlè rowa pèra' ko. Ta' cokop, jâ'. Duh, paghi' korang bârâmpa jâ' sèngko' ta' andi' modal pèra' bâdâ wae bungko karè bârâmpa, ya. Karè 20 juta pèra'. Iyâ, bâ'ân ma' apèlè kalèbun mon ta' andi' pèssè, Men. Ma' ta' bâi. Kan bâ'ân sabbhân sè nyoro engko' soro apèlè bilâ satèya bâ'ân pesenan dur-mundur mara, ra. Nah, jâ', jâ' tokarna. Bânnè, bârâmma, manossa bârâmma, rè ya. Kan sè tegghu' cacana, i. Iyâ, bânnè iyâ. Èlonga. Iyâ. Sè matennang ko' onto' apèlè rè bâ'ân. Engko' la makalowar pèssè jârèya samiliar. Mara engko' berri' cara kaangghuy bisa mennang, sè ta' todus ka orèng. Karna mon engko' kala nang dinna', pas kala pèlè kalèbun nang Campor Tengnga rè engko'. Engko' pas dâ' emma'a. Todus, pas ta' èargâi orèng engko'. Todus, todus, todus. Itu todus. Tiba san-mèsan nolong engko', dina bâ'na la carèk, bâ'na bâdâ carèk, mesin apèlla. Bener, ya? Iyâ bener, karna carèk kan gajina 2 juta. Dâgghi' bilâ dhâddhi pasan. Enjâ', nyarè laèn. Enjâ', enjâ', ta' nyarè laèn, enjâ'. Karna gajina mon nga' bâ'na kan mon dhâddhi apèl 2 juta kan sabulân. Ya, dhâddhi ya. Bâ'na selama engko' mon dhâddhi 6 taon, 2 juta kalè 6 taon bâ'na bisa pènta kadâ' sakalèyan. Kèng jhâ' sal-sal parembhâghân jârèya. Mon sal-sal, ko ta' ro'-noro' dâgghi'. Mon pas bâdâ lang-kèlangan apa neng è dhisa Campor Tengnga rèya. Mon pas sal-sal bâ'na lopot dâri janjina. Sal-sal, Bagun. Enjâ', mon Sal-sal. Èlang, Bagun. Jhândhâ èlang, Bagun. Mon engko' ta' kèra lopot, jhâ'. Ta' kèra lopot, Ma' polè ghun sapè bân sapèda, men. Make jhândhâ bân paraban, sal-sal, Bagun. Sal-sal. Sal-sal. Iyâ kan, mon masalah jhândhâ bân paraban, jiyâ kan keamanan bâdâ bâ'na. Iyâ, iyâ, Jârèya kan, mon bâ'na ta' osa apèl, jhâ' bâ'na jhubâ' bâgiyân keamanan jhândhâ bân paraban. Sarèya, men. Bârâmma, bârâmma. Ko' andi' cara. Bârâmma. Arèya osa nyarè, mompona bâdâ ko' ana' buwâ. Osa nyarè orèng maksimal la 12 orèng. Kaangghuy apa, jâ? Untuk afitna. Mon ghun dhukon, mon ghun apa, ya? Dhukon moso pèssè ta' bisa, ta' bisa, jâ. Dhâddhi mon rèng bân pèssèna nepes, dhâddhi kan jhâ' mola mon kabânnya'an kan orèng nembhuk ka pèssè ka orèng. Lah, arèya cokop aberri' sakonè' ka orèng, tapè sallè fitna. Dhâddhi orèng make sakonè' narèma ka pèssè. Ya Allah, engko' wong terro ta' angghuy fitna, jâ. Mata makèna pèssè jârèya engko' bânnè pas nyogu, enjâ'. Bânnè pèssè jârèya sè samiliyar, bânnè untuk nyogu. Bârâmma? Untuk apa ya, minta tolong, dâ' iyâ. Ta' bisa, ta' bisa mon nga' jiyâ, ta' maso', jâ. Bân terro mennang, enjâ'? Ta' bisa. Terro mennang. Ayo, mon atoro' ka engko'. Iyâ, mon terro, ya. Mon terro mennang, bâ'na nga' jârèya. Fitna. Lah, dâgghi' engko' nyoro orèng ana' buwâ, sè 15, sè 12 orèng, jârèya. Untuk afitna mosona bâ'na. Èfitna engko'. Carana fitna jârèya engko' sè ta' nyaman, karna la bâdâ cè' la karnè apa nyamana, ya? Neng, ya, mon ta' hadis, ayat ngarang. Adhu, ma' caca hadis, Bânnè, ayat. Engko' terro dhâddhi kalèbun sè bersè, kan bâdâ ngoca' al-fitnatu asaddu minal qat. Arèya kan bâlâna kalèbun. Arèya cacana engko' bân bâ'na kan apèlè kalèbun. Dhâddhi bâ'na terro dhâddhi kalèbun, kan? Iyâ, iyâ. Bânnè terro dhâddhi kèyaè. Mon terro dhâddhi kèyaè, mayu ka Ustad Somad bhâreng-bhâreng ngajhi. Dhâddhi adâ' rèya. Mon masalah aghâma dina ghâllu buwâng. Enjâ', è. Enjâ', è. Mon nga' jârèya, è. Ma' cengkal, ya? Ah. Ya, mon nga' jârèya bân budhu ghâgghâr, men. Ghâgghâr ka budhu. Kan bâ'na la ngoca' pènter, è. Bâh, ya, arèya sè ta' ngangghuy fitna, ngangghuy cara laèn la pèssè jârèya samiliyar. Ngangghuy cara, ma' bâdâ bâjingan nga' jârèya. Fitna rè lebbi mantep, men. Fitna rè lebbi mantep. Dhâddhi, mon fitna ètoro'aghi kalabân pèssè, orèng maskèpon la èberri' ca'-oca'an saghâmè' èbu, arèya mèlè èbâ'ân pagghun. Tapè mon ta' èsallè fitna, makè la ètembhuk satos èbu, orèng mèkkèr, "Buh, arowa nyaman, arowa nyaman. Wes la, bilâ-bilâ rowa arèya kala' pèssèna bhâi." Nga' rowa. Tapè mon bânnè sallè moso fitna, mon mosona mè', apana mosona mè' nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya. Engko' makè ta' èberri' pèssè, engko' mèlè amèn pagghun. Mon la tao jâ' ghellâ' èbuna nga' jârèya. Nga' rowa, kan? Engko' ta' terro jâ'. Jâ' ngangghuy fitna, la jâ' la cokop pèssè, jârèya hadiah. Jârèya pèssè engko' jâ' anggep sogo', ya. Ka ra'yat Campor Tengnga rè pèssè engko' jâ' anggep sogo', laju anggep hadiah dâri engko'. Kan ta' endâ' ka carana rèya. Dhâddhi bilâ kala bân ta' maso' jâ'. Pèssèna. Ta' maso' jâ' mon ka engko'. Coma. Bân jâ' kal-cengkal ka engko', mon kal-cengkal ka engko' bân. Budhu bân. Budhu mon kal-cengkal ka engko'. Iyâ, maksodda engko' ghun minta cara sè ta' angghuy fitna, è. La cokop pèssè, è. Ta' bisa mon jhâman satèya ta' angghuy fitna. Karena kabânnya'an mon satèya jâ' angghuy fitna, la. Bârâmma. Jârèya, bân mon terro mennang pokok la atoro' engko', mon ta' atoro' engko' budhu, bân. Iyâ, engko' atoro', engko' kan la sampè' pasra ka bâ'na, arèya pas dhâddhi apèl, pokok bâ'na la bâgiyân paraban bân jhândhâna, bân gajina 3 juta sabulân, engko' mon la dhâddhi. Iyâ kan, engko' mara ta' mon terro sanggup dhâddhi, ya. Fitna, ta' sanggup fitna. Harus fitna, men. Bân ma' ta' bisa, jâ'. Ta' bisa mon fitna, engko' ta' bisa. Mara, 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 mara.